Nøt vní shvlē ínøng we kàru vrū mvdò nvng Fariseri nvmaqnø mèhøt longnønge, pàwàlv́m wani nvmaqnø mvdv̀mlvp nø vnvp dø yv́ngshì ínìgø, vdōngrv́m nø shìrì shvrø̄ nvng màmv́ng mvshǿr we dvchǿng dan we, dan vdé we lóngtø̄ng ni vzaqshaq lóngdung dvgvmrì dø nàshv́mnønge. Welòng dø tiqdvchá nvmaq gø mvdv̀mlvp nø vsvng mvdv̀mø døngman dø yv́ngshì we ínìgø, vdōngrv́m nø nøt vní shvlē washì we nvng dvrá mvcv̄n we nøt dan nàdénønge wa nø Yesuí sønò mungkà Mate lèga 23 dut 27 cì kèní 32 cì yv̀ng nøngmaq yv́ng núnshì we tvrà v̄le. Nøngmaq v́mpà køt we rvtø̀ taq, v́mpà køt taq kaq nøngmaq zál we rvtø̀, mvgv̀nglvp vzv̀ng zál we nø nv̀ò màvl, vdùnglvp svng nøngmaq nø zál nø v́mpà køt we tvrà v̄le. Tiqwan nø nøngmaq nø mvgv̀nglvp svng nø zálò tvrà gø màvl mé kaq nøngmaq dvcì yv̀ng nøngmaq angcǿng cèrì yv̀ng yv́ng núnshì we tvrà v̄le. Vdōngrv́m svng cv̄nshé we í nìnø v́mpà gø shvlá dø køt lúnshì we tvrà v̄le. Nøngmaq ní vrv̄m, nøngmaq gúngshà nvng nøngmaq vlaq bin we rvtø̀ taq, tiqyv́ng yv́ng dílv́m í we rvtø̀ nøngmaq vlaq bin we tvrà v̄le. Wamekaq yv́ng núnshìe. Mànláng sórí vlaq bin we angpv́npv̀n vnvp dø bin we tvràrì v̄le. Wedø tiqdvchá gvrèí nøngmaq kaq ègoshà we tvrà nø, nøngmaq gúngshà kaq kadvgvp ínìgø shànshér dø vnvp dø vlaq bin we dø tiqdvchá nøngmaq nøt nvrø̀m kaq gø angó mungkà taqkèní kadvgvp ínìgø nøngmaq nø wedø vnvp dø walv́m dvpvt gvrèí ègoshà we íe. Wamekaq nøngmaq dvdvm núnshìe. Ya Fariserí nø mvgv̀nglvp vnvp we tvrà kaq angmaq nø téwa shúngshìe. Vnā we tvrà nø vdùngrvp angmaq nøt nvrø̀m vnvp dø walv́m kaq angmaqí nø vnā rvt nø Yesuí wedø sønò tvrà íe. Vdōngrv́m svng gø vnvp we í nìnø, mvgv̀ngrv́m svng gø vnvp we í nìnø téwa kø̀msøp we, wamekaq gø nøngmaq dvdvm núnshì we tvrà íe. Vsø̀msì yv́ng nø Yesuí nøngmaq kaq chutlv́m pvt chutchv́nglv́m pvt nøngmaq vdòngø yø̄shì we rvtø̀ taq ang nø vdōnglv́m svng kèní yø̄shì we tvrà íe. Israelaq dvcì vdòngø yø̄shì nø wvngzarì shvngbe kaq gø wedø Israelaq vdòng taqkèní léshì nø wvngzarì shvngbe kaq gø angó chutchv́ng bvnì høq dø shvngbe kaq gø chutò tvrà íe. Wemekaq gø nøngmaq dvdvm núnshì we tvrà íe, shvngbe kaq wa.